Dẹyan ghọghọ. Akia dẹyan rẹ gua khun bha yẹrẹ gbe. Te mudia no ya ba. Ovio, no. Obo sha. Obo sha. Ọnegbe. Ọfure. Obu. Yo ọkia bha ye mi gbe gbe. Ọle, inu wa. Agbe na bha de nia. Mẹ do mu ga wo bọ ni da yan ni mu jọ ria bhe ni. De mudia no yo. Ebe ho mẹ họn na azagba nọ nu wẹ sabọ ta. Be ho ti bọ. Esu nọ. Ọle. Ọ yi viẹ, okpioje. Bọ lu yẹ. Ọ ki wo lẹ kan na azagba na re bhi, ọ da yọ e mhan da wo okpia nọ ya bọ uwẹ uwẹ mhan. Ọ da yọ ekọ lẹ shian da do bọdọ. Ọ gbe oseko, ọ de bhe kọ a. Ọ bha gbe obọ ne egbe dan lẹ, ọnọ gbe egba na. Ọ da ye igbọn ne demu nọ va yọ da bọ. Ọni gbọn. Uzoya. Uzoya. Uzoya na mi, wa mi hin nọ, uzoya. Ọ rẹ ọ bha sabọ zoya nọ ri ọ bhi egbe. Nọ. Ọ ye omi ogie wa do re. Ọ do re. Wa mi jọ ni ni jọ. Uzoya. Ọ ka do zoya nọ ri ọ bhi egbe fo. Bhi egbe fo. Ọ khia mẹ ọ ra ta mhẹn wẹ ọ ra bẹ omi ogie. Omi ogie. Ọ gha yọ ọria bhe bhe nọ nian. Onogie a ta, ọle n'onogie azagba. Ọle. Ọ ki so miẹn ọ bhi egbe nian. Ọ bha mi ni bhe. Ọhẹn. Bha vae, bha vae, de mudian bi ibha de. Ofẹn mu bha. Yọ nọ da nian da va dagba re. Ebe oje lu, ọle bha gbugan. Ọbhi oje, ọ bu usoja. Emhi esi nọ. Sade ọ ye emhi esi ọle oje, ẹro bọ bhọ. Wẹ bi usoja ko mudian. Wẹ tama yu wẹ a da tie ọle igbọn. Wẹ sẹ kere udin, ọ ki vẹ guan da ọ ki uvin. Uwẹ de mudian. Uwẹ nọ, uwẹ bha mudian. Uwẹ de nọ uwẹ. Dọdọ to. Mẹ nọ da na na neta. Akpẹtẹ sha ebe ye tiọre. Okhuo ẹmọ sugbo nẹ rẹ wẹ. Udere da na wa dẹ yan. Ọri oja. Ọdọdọ kisha. Ẹdẹ bha ki gene do sẹ yan otọ bhi egbe ẹbho. Umiọkan. Ọni gene bi egbe ọnu ghe ni ivie wẹ da ghe rẹ bọ, wẹ do sẹ obọ kpọkpa. Mẹ yu wẹ umiọkan. Ọri oja. Ọ de wẹ ne a i bha de. Umiọkan. Ọle, okhuo ẹmọ sugbo ẹ wẹ, udere da na wa dẹ yan. Ọnu ne dẹ yan, bu ẹ do sẹ ọ ma, nọ do miẹ ẹgho. Ọri oja. Ọ de ha sa. Jọ da miẹ gho. Ọgbo dẹkun. Ai do ẹgho ma se ju sa. Ogie ọria. Umiọkan. Ogie mi. Uda ni sẹ yan nian. Mẹ ọnu ki nọ nian neta. Akhẹ, ita nian. Ọ da yan odiku ki. Igwe rrio, igwe rrio, igwe rrio, ya do wẹ vba gua ye. Ẹ, Egbe bia nọ. Ọna wa ni mi ya do. Ọna wa ni mi ya do. Bia nọ. Yara na bha ki mẹ ta. Vivọ wa. Bha ghe gbo mẹ na ra mọ ki gbọ ghe. Ogie ne bhe ye na bhe da le. Na ọ sọ ma da kiki ikẹ. Bha sa he ga da riọ ọmọ ki igbọn. Bha sa he ga da riọ igbọn ki ọmọ ghe. Wa, wa. Ana bia na ki sẹ lu na e. A riọ ọmọ ki igbọn. A ri igbọn ki ọmọ. Yara na na ba lo. Ebo gbogbo ẹ na. Igwe rrio, igwe rrio, igwe rrio, oya ughe. Onisẹ. Ebi ma be sa ya be guanọ yan. Ebi ma sa ya na da miẹ ọni ẹbho na nẹ, ma ki guanọ yan. Ramude emhi na ka miẹ khẹ, ọ ye yọ a ye miẹ yan, emhi re bhe jan, ọ fi egbede ne egbe. Ere ọlọ. Eba ki rẹ miẹ zẹ ọna ki do sunu yan, ọ gha ki zẹzẹ rẹn, ukpukpẹ, ọle ma da na. Eje ne ẹbho na re na re bhe jan. Ma ki ne ukpukpẹ, ene ikhuo ri bhọ, ene ri bhọ re bhe jan, ma ki ne ukpukpẹ. Ere ọlọ. Be gha da miẹ ma i tama wẹ, emhi na mhan sẹ miẹ khẹ, ẹbho ne bho na, ọ gha ki miẹ emhi nọ chi emhi nọ họn ọria ẹlo, ọle nọ. Ogiọbo. Zaki. Wẹ gu mia gbọn miẹn rin. Wẹ mudia ni ma na gbo da mudia yẹn na rin. Ande emhi a ki do kese, a dia yọ bo nẹ re. Otọ bi okhun ri egbe amama. Wẹ gbudia otọ pọpọ, ebe wọ rẹ luọ na. Wẹ wo ta lọ gbasa lọ a. Ete na bẹ, bẹ na ta, oghe na bẹ, ababọ mẹ hu nẹ. Ete na bẹ, ọni ebe ka tunu, ọhẹn nọ, ko ke tunu. Ẹkha ete, ọni ye fọ ne emhin nọ wu nọ arẹba na miẹn, a ki gbe kua nia. Mẹ tama ghe, ọni emhin ni mhan khọn na rẹ bhe na, ọni ẹbho na, obọ ogie ọ rọ ghe. Obọ gie ogheghe tobọ ọrọ ne emhin na rẹ bhe ye. Ọ ya rhie ikun ọni mẹ na na ko. Iri ẹri vita yi. A je de ta rre vbe, e, bẹsẹ. Ara mi ara rre vbe gan. Igere da zubua, e, le. Azagba do. Ote no brand of mama. Ye ne ko ne kai. E ki de ro mo ne wo na. Ai mi ba ko wo ne wo na no iki o. Ko ya, ko ya, a mi wo ne wo na. Be so that there yo. Round de ge o ihwe won ma. Ahwe won egbe. Ọ na hwe won egbe na. Fede ni mama da tobọ gha egbe igbo wa neke. Vbọsẹ nẹ? Mẹ ki mẹ rọ ni mẹ hue ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹvbo ne wa chọ igbọn, eni mẹ da miẹn ọni mẹ hue ẹmwẹ ọnrẹn. Wa, wa, wa nọ. Ẹmwẹ ni ra dagba, di degbe, di re deba ẹvbo na. La, make it divide, make it go na church. Awa mi, eni awa mi, ọmọ kọ na wo mo, ọmọ kọ ki gbo. Wẹ, iriọ ọ dia yẹ, iriọ ọ dia. Oduma. Ojubi nọ ne ubi ọ miẹn. Ẹbho gbidi, e da mu ẹmhọn ọgbọrẹ. Esọn, esọn. Ẹo, ukhọmhẹn ne ukhọmhẹn. Ọnọ daghe, ọnọ ẹlo nọ ghẹ ghẹ wẹ. Ini bokun nọsẹmhẹn. Ọmọ ki wo. Ebi guọma dia nọsọle dagbare eghe da hẹlẹ. Ọmwa nọ ba dọ tọ mẹ wẹ na. Ọmẹ. Wa ki fo, u ke dọ mẹ kọ uwa nọsẹmhẹn. Ma wẹ ilo ma zẹ emwa na. Ọnọ ni a mẹ. Oduma, awẹrẹ ke aga, bhe uwẹ lu bhe na, ọ ma fure. Ọ fure tọ. Eni ama mẹ rẹ agua nọ, mẹ sẹ oduwa, mẹ re akọre. Ẹ mẹ la mẹ pẹ ikeke uwa ghe sẹriọ. Wẹ ne dọcha. A lẹ jọ khian. Bhe ogho lada re gi mẹ da rhọ kua ba ẹmhọn. Ọ gha ki ba. Yọ, mẹ bhe ni mẹ miẹn ọn. Mẹ ki yọ. Ogu. Ogu. Mẹ ki bu. Oduma. Oduma ni mhan rẹ hio. Oduma. Oduma. Oduma tuta ya na. Nela. E uta vai. Imomo da se na musi. E o bu e shan ye. Ai to ni popo ya. Ivai. Ile ukele. Ebe se na wengo mu ya kele. Iwo ni de ka o e kona. Wẹ mẹ Oduma nọ sẹ ne bho mhan. Erere ni mẹ lu. Okhọn e ni khọn. Ugbo ni gbe. Ogo ni gbe. Ramude wẹ ne mẹ ra na. Ọle gha rọ. Mẹ ọ ya rẹ ghe wẹ hoẹmhọn ọlẹn. Ramude ọni. Ọnojie mhan. Ejọ ki re je rẹ. Ebọ ki re ni mẹ lu. Ọ ha khọn rẹ ni okun na de bhi otọ. I ya gbe. Ya gbọnọ, u vade ke a gbọnọ khe. Ramude wẹ. Ebi nọ ki ri bhe ni nia khọn. Ọmọ ẹji, ọ do die yọ ni mẹ yo. Dọ ghọn ẹ. Mẹ a ki nọ nọ khọn ni vae. Ẹnu okhuo biẹ jọ nọsẹmhẹn, yọ sẹ. Na ki dọ tae. Ọ nọ die bhọ yẹ ro bhọ su di. A ma mẹ ghe. Ọ a ki sa nẹ ghe, ni mẹ jọ ẹ. Ọ mẹ, I yo va. Afẹkẹ o. Agbẹlẹ oghe gbe. Afẹkẹ igbe. Ojie mhan ru wa. Ọra. Ẹnọ. Bela. Zaiki. Ebi ẹlo mẹ daghe, ọ ye dọ ta mẹ. Bẹlo ẹ daghe? I fẹkẹ nẹ gan ogba nọsẹn kpẹdẹ na. Ọ mẹ daghe ẹni ọmhan bi Oduma, ifi bhi ẹkẹ ogba. Ọ da ru ukpọn bhe obhe, ukpọn nọ yọre, ọ mha yọ nọsẹn. Imhan ebe ta, ọ ye dọ ta mẹ, Zaiki. Ẹmhọn ata wẹ tama mẹ yan? Ikaba ho ghe khẹ. Okhiri. Wọlẹ bhe nọsẹmhan na. Mẹ lo gheghe. Atalakpa. Wẹ nọ ẹbho nọsẹmhan na, a sẹ ka miẹn ọna khẹ. Ọni egho mẹ na, a sẹ na yẹ miẹn ọlẹn. Ene ọmhan bho? Ene ọmhan. Mẹ gha rẹ Oduma. Ọnẹ bhe nọ ma ko yi. Egu da Oduma yan mẹ da nẹ. Mẹ da nẹ. Mẹ no ojie, mẹ na atalakpa, ojie Azagba, mẹ no ojie nọ yan ọni ẹbho na re, bhi uzo dọ gba nọ bhi ẹgua atalakpa. Zaiki. Ọta nu wẹ tama mhan nian. Etan bi bhe ọle wẹ rẹ tale. Wẹ mu ma lo kuere, ebọ nu wẹ dẹdẹ a yẹ. Zaiki. Mhan ne ekhaẹmhọn nọ sẹ ne ri bhe na nian, a bha miẹn ọnọ hẹ ba bhe na. Ekhaẹmhọn mẹ, baba, a miẹn ọnọ hẹ ba mẹ bhe dan na. Ọkpa ki nọ, Oduma, ọle hẹ ba mẹ. Zaiki, ojie mhan. Oduma, ọmọ mhan rẹ dẹgbọ nọ, ni mhan rẹ yo. Ọ sẹ ya gbe ẹbho kẹkẹ dọ khọn ojie mhan. A yọ ki ye vae. Ọnọmọ na, bhọ lu yẹ, Oduma. Zaiki. Ekhaẹmhọn mẹ ye bha kuẹ ta. A dọ tama mẹ ghe, Oduma bi esọn, a ke re bhi aga nọsẹmhẹn. Wa, ba miẹn! Zaiki. Ebe Oduma lu na. A bha sẹ miẹn ọnia ghe, bhi ẹbho mhan na. Ọni Oduma na, a de gbọn obọ la. A ha rẹ miẹn ghe, wẹ ne ojie nọsẹmhan, wẹ a de rẹ uhọmhọn ojie mhan. Mẹ ne ya sẹ ekhaẹmhọn nọsẹmhan na. Mẹ ha rie ọbhọ. A kha lu, ọ Oduma lu. Zaiki. Zaiki. Emhin no Oduma lu na, ọ die obọ ẹre gue. Ebe ọ ha miẹn bhọ, ọ ha miẹn bhọ. Zaiki. Beji ya sẹ tale, iriọ mẹ yẹ ni iriọ. Ọni esọn ne Oduma dọ miẹn ọni ẹbho na. A bha sẹ ka miẹn ọna khẹ. Usun ni mhan da suẹn, a de gbe ubiọle. A da suẹn fia. A ki dọ mu eku. Ina mẹ tae. Zaiki. Zaiki, ojie mhan. Ekhaẹmhọn ni. Ojie mhan. Wẹ je ọkhaẹmhọn dọ tama ẹ. Bhe ọ ki esọn bi Oduma re bhi aga. Wẹ bhe ọ ki tachi esọn bi Oduma, wẹ nọ ẹbọ ne emhin ja yẹ. Ada Odotua, uguẹ ta mu ki dotua na. Ramude ọnọ khekhere bhi uza ne Oduma lu na, ọ ye bha ke da tie ọria. Ramude uguẹ ta mu ki dotua na, nyọ mẹ ọna, ọ de bhe biẹ da lu. Dotua, dotua bhe eni. Ekhaẹmhọn mẹ, ọni Adọlọ ta na, ẹmhọn ata gele ri bhọ. Mẹ de tachi Oduma, mẹ gele nọ ẹbọ ni ẹmhọn na rẹ robọ otọ yẹ. Ẹmhọn ata nọ, mhan robọ bhọ na. Bha ki gbo kẹtẹ na. Bha ki gbo ta ke na. Egbọn mwa da o. Zaki. Egbọn mwa da. Zaki. Zaki. Sẹ tama Oduma ghe, mẹ tie ọle ya, iwu wan na yan. Zaki. Butua, bu Zaki. Uri otọ rẹ ọkhuan mẹ na wẹ Zaki. Bu Zaki. Wẹ bu elu ya, otọ bhe khun ria. Ẹ ke Zaki bhe na. Otọ rua. Ah, Oduma, a gi mẹ lẹn ghe, uwẹ bi Esọn, bha ki ko miẹn bhi egie re bhe. A gha ne ọ wa re egbe, a ghi miẹn bi Esọn bha gualọ sẹ Onogie. Bha ki miẹn sẹ bhọ? Ẹmhata gele nọ, ọkpa nọ, ọ yi be ja wo tale na. Ah, Oduma, do na ehọ. Bha je ehọ nọ tale. A ha ne uwa rẹ mu ẹre guẹrẹ ghe, sa gele kẹre bha gualọ sẹ Onogie, la bha kẹre bi Esọn. Ọ na ki je tie wẹ a talọ. Ẹmhata gele nọ, a ke mẹ bi Esọn rere. Wẹ a gele kede a miẹn Esọn bhe aga, ọ gele lu ọni emhin na. Ọni emhin na, a wa lu, ẹ mẹ bhi ọnẹ ẹbho na. Zaki. Mẹ ni Iyasẹ bhi ọnẹ ẹbho na, a wa ki sẹ mẹ ebe dia ni a ghe bhi agbọn. Bha wẹ ne Onogie na sẹ mẹ, Oduma, mẹ agbọn ne era mhan ọkua bhi ọnẹ ẹbho na. Fọsue na, fọsue na. Agbọn ẹsue na. Fọsue na. Ma ki tale, ọkpa na, ọ dọ mu eko. Dọ mu eko bọọlu. Agbọn na bọọlu. Bha da rie ọle kpanọ bhe na. Ẹmhata gele nọ. Ọrẹ abo nọ. Ma ṣe gbagbọ. Ẹ ba wa pa. De na rẹ sọn Oduma fia, eni la ma ku Omosa, mẹ a na bhọ ọyan, mẹ rẹ bhọ sọ aka o. Bọnu, wẹ kue rẹ dukhian, wẹ sẹ ye kulo ghe, wẹ sẹ ene ye kulo ghe. La ọbhi Onojie okhi, la ọbhi ekhanmọ. Ko biẹ ẹre, ọ mẹ bi yẹ o. Uwa khian o, ebu ki miẹn bhọ, uwa rẹ mu. Uwa khian mọ. Oduma, ọ yi gbọn, yẹ ọbhi ogie nọ. Ọna Oduma, ọle biẹ ọnẹ ẹbho ni bha tie ọle ko na. Mẹ ma lẹn si bha sabọ rẹ egia na vade. Ọle ọ dia kha da mẹ bhi egbe, dọ dẹ ẹre ghe, ọmọ gbe ọmọ a. Ma sẹ ria na, na bhọ sẹ mọ na ria. Zaki, ẹ ma da a re bhe na nia. Je bha bho khian. Je bha bho khian. Zaki. Wẹlẹ, ọni ẹmhọn bha ta na nia, ọ ye mọ ẹlẹna, ọ ye mọ akhọ, ọ ye mọ irio akhọ. Eba zẹ bu e khian kere. Ọ bha ta nia. Zaki, iriọ wo nọ. Ni imẹ tama bha. Ẹ bọdọ. Mhan ko yo ni okhọn. Ihọlẹ da yo. Mẹ kpa mu ọmọ rẹ va yo ni okhọn. Iriọ wo nọ. Bẹrẹ bha miẹ ọle yẹ. Ee, Ihọlẹ. A ki mu egbe okhọn, mhan da gbanọ kaka kaka. Mhan da mu egbe, mhan da tie ọle, na ha khian ni okhọn. Mhan ki sẹ eni, a da kere ikhuo eva mọ. Alukhọ nọ bhọ, ọ kere a gie ema fo. Ọ mu ema gie Ihọlẹ bhi otọ. Ihọlẹ da ha le ema. Ọ ki le ema, ki le ema, ki le ema, alukhọ da gba re. Ọ ki le, ọ le ema. Ẹhẹn. Ọ da tie, a kue ki le ema, alukhọ, a ki wa da lọ sọre. Ihọlẹ rẹ kha ma, ọ le ema fo, okhọn bha ki dọnde, alukhọ. Ẹhẹn, a mẹ bọ da, a kue ki le ema, a kue ki le ema alukhọ fo, a ki wa da lọ sọre. Ọ kere ọna kpa ọle kha ma, a mẹ bọ da ọle gie ema fo. Ọ da ru ukpọn, a mu ema re, ọ da mu Ihọlẹ bhi otọ, Ihọlẹ da ha le ema. A ki ọ nọ gbe ẹtin abọ na tie Ihọlẹ khọn, a mẹ bọ va rẹ obọ mu ukpọn, a kue ki le ema alukhọ fo, a ki wa da lọ sọre. Ọle Ihọlẹ da ha le ema fo, mhan ki zẹ khẹ Ihọlẹ, ọ bha ye, ọ ma da tu khọn. Ọ nọ gbe do khọn ni, igbana ka na gba bhọ. A wẹ ghe ọle re, uwa ki sabọ hẹn ọlẹn fi a, u ki ye mu wa. Eni ma bhọ na da taka, taka, taka. Ihọlẹ ki wẹ na vade, ọsiẹn e vade. Ọlẹ nẹ. Ọ na bọ mu de ogba. Ema wẹ na. Ọhẹn, ọhẹn, nọ kẹsa de tẹrẹ eva. Họn pẹ u. Eni Ihọlẹ da de, ọ ya mu ọmọ rẹ to. Okhọn, ọle mẹ na vae, mhan ki sẹ ki ta. Be ki Ihọlẹ riọ, okhọn e na, la egbudu talọ. Egbudu talọ, ọle gbe Ihọlẹ. Uwa wo bho tie, a ẹ bhe gbe Ihọlẹ. Tama imẹ o, di adagba, mẹ lẹn be gbe Ihọlẹ. Egbudu talọ gbe Ihọlẹ. Ọna zẹ ẹnu gie da tie bha. Be ki tae na, ilo ra sẹ na. Ee, Zaki Onojie, mẹ he bu uwẹ tale, mhan ye họn, mhan de ka mọ mẹ sẹ. Si ozughu ri bhi ọnẹ ẹbho na nian. Uhọmhu ni imẹ gie bha ni uwa dọ tama Onogie, ebe vade, ebe Onogie tae, iyọ nọ fi unu dọ. Ọnẹ ẹbho na da mẹ. Ọna bha bhọ yọ da mẹ, kpọkara de kọ, eni e a da miẹn eghọnghọn nọ ri bhi ẹkẹ ọle. Ebe miẹn ọle ọna khin. Ọ da wẹ osọkan, ọ wẹ uzo egbe ọbhi eva. Ẹ gha re te, ọ wẹ emhin nọ u, ọle vade ọnẹ ẹbho na nian, ete, ọ bha ra wẹ ọnuma nọ ebe ọle vae. Ọ da wẹ ihi tete, ọ wẹ ọni bọnọ jẹ bọ, be ra da miẹn ẹbọ nẹ ri bhi ẹbho na, eki mudia na da miẹn ọnẹ ẹbho na ke amẹ. Ọ da na sọ nọ nẹ ẹkẹ da khọ nẹ ẹbho na, ọria na gie bha, ọ bha riọ, wa yọ Onogie ghe, ebe vade, ọ mẹ emhin nọ fi unu de, ẹmhọn nọ ka ta, ọ a sẹ yere kha. Ina mẹ miẹn ọle. Mhan ki gueta ye ojọbo, mhan rọ ni ya ma Onogie. O, ebe ọ ka ta ye wo ta o, kede ne gbe. Amen, amen. O je ka tie bha. Amen, mhan rọ tama eke. Bha obulu. Obulu. Bha gẹri. O yi bọrọ ẹ lolo. Bha gẹri. Ohi bọrọ ẹ lolo. Rẹ nọre na, rẹ nọre na. Ohi bọrọ ẹ lolo. Enia nọ. Ebere na wari no so. Wẹlẹ ọta nọbo ta ejayenan, ọle na gie ọnọmọ ni vae nọ dọ lu ogie bhi ọnẹ ẹbho na. Ọnọmọ ni a vae, otighi bi onighi ọ a dọ si bhi ọnẹ ẹbho na. Rhunmwuda ọni, Iyasẹ guale, ọ ti ke ya ta, iwẹ ni tama nẹ o. Iyasẹ ni ya wẹ Onogie ghe azẹn, ọle a wẹ ọnọmọ ni khin, ọ kha na bhi ọne otọ ẹbho na, ọ a dọ ria le. Izigan, ọle ọnọmọ ni khin, ọ kha na bhi ọne otọ ẹbho na, ọ a dọ ria le. Rhunmwuda ọni, nọ lo ilolo fi uyi mẹ werie. Iyasẹ, ma gie ọnọmọ ni na bhi ọnẹ ẹbho na. Iyasẹ. Bhe mẹ. Onogie a ki tobọ mu egbe bu ojọbo dọ ha nọ ọle si iriọ gene nọ. Ọna wo mẹ da ta. De na wo ki rẹ tie mẹ Iyasẹ nẹ o. Wẹ a bha ri Iyasẹ ta. A rie izobo uwi na, a ki fi ehua. Ọle gie mu ọmọ nia, eba ta yẹ wẹ ni ọlẹ, ọlẹ a khẹ. Ọ iye nọ keke fi ọ de gbe ọnọbo, be uwa ta yẹ bhi ikeke mẹ. Iyasẹ ni ki ọle Onogie Zaki ghe bha ta yẹ. Ọ wẹ na gie ọnọmọ ni na bhi ọnẹ ẹbho na. Iriọ ya tama ẹre, iwẹ ni gie lẹn nia o. Mẹ, ẹmhọn fo le. Okodua. Ọna wo nọ. Okodua, vae, wẹ wa zẹdẹ a ria ni sososo. Mẹ la rọ eni nyẹlẹn, mẹ bho la wẹ ghe bha nyẹlẹn. Mẹ la tama Onogie, vae. Enọ bi ẹ zẹdẹ lu eni. Wa họn, wẹ vbọ va. Yẹ wẹ da chọ re, da chọ re, ra sue nọ. Uzoya. Ọnu ra ye. Vae, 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 vae. Na usa ye. Ọmọ, vae. Uzoya, vae, da na. Na dotua. Dotua. Dotua, dotua. Ọni ma wa se kata. Ebe ba de nya. Ọni ma wẹ dotua. Ọni ma se kata. Ma se no. Wa bu, ni wa ore ta bo de keke mẹ. Are gbo tọ gbo ku. Wa ye ba ne fi mẹ kpa ma. O ke ke ma re chọn. Aho won gbe. Ni ye mi so. Ko ko na mi re. A miẹ be ja ba won gbe. Di ọnọ khona wo ye gbe won. Mẹ ni ni tọ ni kha de ra ma bi James. Ẹ mọ ta ru ọni. Wa bu. Ọ sẹ mi kida na, na sue na re. Uzoya, ya kpanọ, a biẹ tọ. Bẹbhọ rri wọlẹ egbe gele. Na kpanọ. Uzoya, a da kpanọ. Wọ ta ma mi won pọ wọ na. Mẹ wa sẹ o, mẹ sẹ o. Anyẹ ma ti kpanọ, a ki kpanọ asha. Eni kọkọ ẹbho na ma da dọdẹ gbe. E wọ ọchẹ kọkọ ẹbho. Ka ẹ họ. A ki na ekhọn. Ayi kọkọ ẹbho na. Oriri a ki vae. Oriri a vọre, oriri a ki gbọe. Ori mo rhirhi fia. Uzoya, ja kpanọ. Anyẹ wa di kpanọ, Uzoya, mẹ tọ tama. Anyẹ wẹ di kpanọ, e ki kpanọ, ma di khọn nọ. Be wo ba sa bọ. Desi ma yu, a ki yu, yu mi a ka yu khẹ. Mẹrẹ wa ja gua eba rẹ ko. Eba, eba. Awa rẹ mẹ, ba, ba. Ya rẹ mo kiro, ya le ba, wo mẹ. Ikiri khae. Di asẹ, yo kha mu ẹbho de ba rre, yo guan otọ ni mi na fẹghe. Ukpẹ bhẹ ne bha gbigbe ba. Ọ rre gi mẹ. Sọn bọbọ le wo ta. Ani rọmọ. Zaki no de. Baba. Zaki. Obolo. Abuka. Abuka. Iya sẹ. To be yo ha mo, mu mi re bha lo otọ. Ye, Zaki. Okay, to ama sue na re na, ama se mo, ma ta bhe se. Ma khio re, e khio i gbegbe, ma khio dotua. Ebe mu ge ma, ma yo ma vae. Ogiọbọ na, wẹ do. Ọ wẹ wa tọ khale. Ọ wẹ enọ mọ ni. Na jẹ na bhe nẹ ẹbho na o. Eba sẹ miẹn ekherẹ nọ. Aho na gbe ukhuẹ osusu a. Ẹzọ ba biẹ ẹzẹ bho a. A re emikọ na miẹn bhe nẹ ẹbho na. Ọmọ abiẹ nọ a mu nya kegbe. Ọ wẹ na huẹn aghogho na kakabọ re mu ọle okhuo re ghe, ọle no ogiọbo, iriọ ọle bọ miẹn ọna kigba nọ khin. Ghe nene ọmọ ni a na bhe nẹ ẹbho na. Zaki, iriọ ma ra yo. Iriọ ba nọ. Eba nọ sẹ bhe, a mu sera mẹ, mẹ tan ovbe eva, a mu na wa. Ọ zeva na re bhọ, ogheghe, ọ ma ye mu egbe nọ yẹrẹ ghẹ ẹlo, ẹlo ọsoso, wọ na ẹbho na, ọle ki otọ biẹ okhun. Mẹ, ogheghe, urobọ sẹ ukpere nwa bhi otọ. Ọmọ, imẹ bi dalu. Dadu ọwaẹn. Họkọna, ọna bhe mi ya sẹ. Ehi ọwaẹn. Wẹ lẹn enyẹn nọ re ẹgbọn ugho Eko. Ehe. Ẹjẹ ẹjẹ enyan, iwẹ sẹ bhi otọ. Ẹjọ kaka. Jọ mẹ họ, guanọ ẹbho wan na nya. Sọmba mọ da kọre bhi uwa. Ogheghe, mẹ wẹ rẹ khian. Wa lẹ mẹ. Oya kọn na. Oya. Oriri nu do. Oriri nu do bhọ. Ghe mẹ. Ẹ wa gba nu miẹn mẹ. Bella. Enyẹn, ghe mẹ. Wẹ lẹn ẹbho na cha bhi Eko ni. Ọ wẹ lẹn na. Rilẹ. Ne ẹbho khan ne ẹsẹse bhi obọ. Jọyan ni, isẹn bhokhan, eni bhokhan, onu gbe enu rere ya. Ọnọkhan, ba ya chọ, Uzoya kua ya chọ. Uzoya? E jọ da Uzoya. Bhi Eko? Iho ni na. Iba wa gbe kare bhọ. Ebuta asẹ. Wọn nọ sọ mẹ gba nọ. Ebuta asẹ. Mẹ bi da ru wọn wọn nọ sọ lu. Ebuta asẹ. Ba, uwẹ lẹ be nọ nia. Ba dọ wọ ni. Mẹ a kẹnẹ, mẹ a rẹ gbe ogheghe nọ sasa gba yẹ. Ebuta asẹ. Ogheghe, mẹ da ru ogheghe. Eko. Uya gẹ, uya muta. Jẹ, ẹ jẹ. Oghiri. Mẹ nọ oriri. Nọ mẹ agbọ gidi. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹkhia o. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹ. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹkhia. Iva miẹn ebi ruẹ. Ye ne ọ miẹn oje vbe obọ mwẹ nọ. Wa zọlọ obọ mwẹ o. Wa zọlọ obọ mwẹ o. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹkhia o. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹkhia o. Ekhuvẹkhia, ekhuvẹkhia, iva miẹn ebi ruẹ, ye ne ọ miẹn oje vbe obọ mwẹ nọ. Wa zọlọ obọ, wa zọlọ obọ, wa zọlọ obọ, wa zọlọ obọ. Okhọn na, ọ nọ ria na, ọ sẹ hiehie miẹn na, ọ na ha ọbhe na. Okhọn na. Ọ bhi si da họn mẹ. Uzoya. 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 Mẹ bha zẹ wẹ tota. Na egbe ya, egbe mẹ khẹ ma kuan, wẹ ghi mẹ ye nia. Ẹ a miẹn uyu. Ẹ ndẹ mudia o. Wẹ ndẹ sabọ nu wẹ ndẹ ni. Ọsan blada ki miẹn fa o. Ọdọ ba ki mẹ. Na da rẹ mẹ sẹ otọ na, rẹ ke gbo mẹ ọkido adia. Mujani! Mujani! Juwẹcha. Uwẹ ma je mẹ. A ọ je wẹ mẹ. Mẹ yọ oje, Ojugbe, mẹ yọ oje Ojugbe da je mẹ o. Bọ yi ọ khin. Ẹ mẹ mu ni la ma. Rẹkhan mẹ. Rẹkhan mẹ, rẹkhan mẹ. Ọna, bu ẹgua nọ. Ọ ye ẹgua Ojugbe da je ọmọn na re. Ẹgua Ojugbe? Ọ je re. Nela ma, mẹ ye ẹgua Ojugbe, ne a da je mu ọmọn na ni nia. Bọyọ khin. Nela ma, mẹ rẹ ọmẹ ni ẹtọ tẹ khokho. Ọ tẹ khokho. Ọ tẹ khokho. Zẹ mwa mwa. Mba chọ ni ọ tẹ khokho. Nela ma, mẹ miẹn Uzoya, ọle je mẹ ọmọn. Wẹ miẹn Uzoya mẹ? Uzoya mẹ sẹ yẹ yẹn. Hey, kpanọ, kpanọ, kpanọ. Hey, ọnọ miẹn ọni mẹ wẹ mẹn ọmọn mẹn nọ. Wẹ da miẹn Uzoya. Ẹbho Ojugbe. Be a na dọ miẹn, be a na dọ miẹn. Ẹ je nela ma. Ọ ji riọ. U da ri riọ akhian. Bekize. Wẹ lẹn emhin, wẹ ri nia rẹkhan ọle akhian nia. Ene kọnọkọ rọ na, e ki rẹkhan ẹn, e ki gbe bhi Uzoya. Ebu a lu ye, tama ọle, Ebiakẹ alokoko. Nọ mudia khẹ bhi isi omu, nọ tama Uzoya nọ mudia khẹ bhi isi omu mu. Ma ki kua khian, a ki dọ miẹn. Iri owa ruẹ nela ma. Ọmọn emhin riọ, wẹ miẹn ọle bọ mẹ re. Uwẹ ghe bọ ta ye nia, wẹ a sẹ uwa nọ so Ojugbe. Wa do tama Uzoya. Tama ẹghe, wa do mudia khẹ ne bhi isi omu. Ebiakẹ alokoko, mẹ ki do miẹn. Uwọn na jiko, ọ i gbiko, uwa shan usuwa. Ẹ mama. Uzo. Uzoya. Uzoya ni sẹ ye ni. I ka tama, ida we da zu. Ida we da zu. Ọna we to gbe, we to gbe. Hello. Odegbe. Oya, odegbe. Hello. A che bi gbe, ugbo ma ki da bi gbe se. Hello, ma ogbo we kpara ku olo. Alivio o. Ai mere ka we nu we yan wo we da we we ka yan. O ki mu je uwa ira mo. Wa ira mo. Isi bha khọ mẹ. Isi bha khọ mẹ. Isi bha khọ mẹ. I sa ma re. A ma fure. Be ba re fure yọ. Ugbo na mẹ sa ma fure bhi ọna. Uzoya nọ biẹ. De Uzoya wa chale la be wa chale mẹ bha bha lẹn. Ọle ma zẹ ni ma da va bhe na, ikhuo re bhe nya da gie ma re bhe na. Wa nu ya tama ọle be nọ bha miẹn, ima mẹ ko ne vuọn ota ọ bha miẹn rie bhọ, ọ da biẹ nọ bhi ọ gi azagba ọle, ọle miẹn rie. Ni onu, na le ẹdẹ wa man ni ma do tama nu gbo hi nọ biẹ o. Ram de uru we, ọle ma ki ya. Aba mẹ ki na ya. Odo se gbo khan mo khan si bo. Na gbogbo, ikpea ri bhọ ọna bhọ na. Ikhuo ri bhọ, ibhokhan ri bhọ, era yen eru de da he nya. Be mu Uzoya, he ru Uzoya. Ye ku to ara yo nọ da, ara yo nọ da zẹ man bhi oya. Ọ da he ru Uzoya. Ọ da mọ, ọ da fun ẹbho, ọ da sabọ. Ọ da sabọ. Ọ da sabọ. Ọ da gbe kire gbe ya. Ọ da ma bo ya, ko kile se ma bo ya. Ara, ọ da ma da to, ara, ọ da ma da to, ara, kile yi. Iba da ni ka gba se, iba da ni ka gba se. Wẹ a rẹ kẹ khọ mẹn, mẹ ki hu mẹn, mẹ ki ne suẹn suẹn nẹ bhi ọna re, ofẹn bha muẹn, wẹ da gudu gbera mẹn a, mẹ ni viẹ, omiẹn ogie nọ sasa gba, gudu a gbera mẹn, wa tuẹ, wẹ ne omiẹn oju na. Kai o, mẹ yọ omiẹn oju, ogogo nọ sasa gba, ọle mẹ khin. Akhian ya nọ, barọ eta, ẹkan, ilẹmhẹn hẹ mẹn, ẹghẹ nọ sẹ, ọ dikẹ fori. Mẹ ne ukpomọkpa sẹsẹ nọ so riri, dikẹ chile amwa nọ sasa gba. Bọ ni leghe ni lu wọn nọ so ẹ. Rọ ni leghe ni se wọn re. Zẹ ne egbe da mu. Mudia khẹ aba mẹ, oriri vade ni. Mẹ, ayi ma kpala kọdọ kan na. Eye! Mẹ di tama ẹkhọ kura. Ye! Ọle ge sọmọ mẹ. Ọrọbọ sun ukpere mọn bhi otọ.